Hello, Namo Buddhaya सभी को। Namo Buddhaya tanglung tangmwng, putkar mitkar, na dungtang namsai, ayat namsai, weng namsai, jongkam tanglung mai. Manai hau thengma ga poti mwng Nepal mai, Lumbini, Son Lumbini mai, Son long ti an Khingseng Phra Pin Jao patisanthe han mwng kang na mai hau thengma ga tang kop taka putka mitka lok laiman laina laiti lainian mai om kan si ma han ga ti an Phra Pin Jao santhe han na. Ti ne ge wa Lumbini Park ne wa Son Lumbini ne. Chu manga ge ti ne khengkang mwng Sakyang ka khengkang mwng Kolia mai sene tu Son anai. Son long, Son sian, Son sa. Ti ne mai Khingseng Phra Pin Jao hau santhe. Jao Sithat santhe pin kun ga, han na ga, han mwng kang ga. That nan luk mai na ko pen pok ga mwng Kapilavat Sakya mai pok ga si. Kanlang 7 wan mai mi Mahamaya Devi ko sing anija khantha si. Mwng kang ne poi wai si ka sene. Ngai kanlang kilai pi mwng ma mahan. Kupi ma ko ti ne khau mane li ke ma si chum long chum lang. Su Jao ko kanlang pin pi ne. An pama pin khau ma wa ma ti ne mai. Ti an Khingseng Phra Pin Jao hau santhe si. Ti ne khau hau han ge. Pung manga na khau hau ti tong. Pung na khau hau ti tong. Hau pa Jao luk hui ta han ge hau. Luk lan an ngai kan na ta pai tak ma na khau mai ko hau. Khai hau ti pin, ho hau ti pin. Ti ne mai nam Khingseng Phra Pin Jao santhe ga ne si tu ka han ma yo ne si hau. Khai hau ti pin sene. Chan hau pung ne khau generation by generation tong ka ge ne. Antan hane hau nau thop pang sasana hau pa Jao na kan de. Ti pin lai bu ma hau kanlang pin pi ne. Ta hau pun mai tu phai tu mi si teo sum ngun kham pa Jao ne. Mai ma si. Hoi leng nai na no han si ka ne. Antan nam hau mutong sene mwng kang ne no. Hau tu ki wan klu ti u ne. Chuka hau yang su ne ne hau wali hau. Ti Phra, Pan Phra, Cho Phra, Pan Phra. Kene pin ma ne hau ti ne hau hau wan hau. Kampong ya lu hun om o, mu hun ngai u. Le pu ma taka. Na tungtang namsai tanglong mai ko. Kau khian. Khian la Su Jao ti hau ti Phra hau ne. Ma han su, mali su ta, ne si Su Jao mai khian ma yo. Sadu, sadu, ane ge tu khai nai. Su Jao hane liam ni, that nan channel ne me hane support, subscribe hane yang. Sadu.